लो भैया, ये 100 रुपया, इनमें 10 रुपया कम है, अगला बाजार दे दूंगा। कई 10 रुपया कम है? तू सब्जी दे तो इन्हें। तू तो सब्जी रेन दे भैया, मत ले। कई मत ले सब्जी? अरे भैया, इनमें 10 रुपया ही तो कम है, हर बाजार तमार से ही तो सब्जी लूं मैं, अगला बाजार दे दूंगा तमारा 10 रुपया यार। अरे ना ना, मैं कई भी नी जानू, देख आज है नयो साल और मैं है नी 1 रुपया भी उधार नी करूंगा, और अगर मैंने थारा 10 रुपया आज उधार कर लिया नी तो साल भर लोगों मार से उधार ही करता जाएगा। अरे तम भी कई पुराना लोग होन जैसी सोच रखो यार, असो भी कई होए कई यार। और पहली बात तो यो नयो साल अपनो है ही नी, यो नयो साल तो अंग्रेज होन को है, अपनो तो 2-3 महीना बाद आएगो। अच्छा, तो यो नयो साल अंग्रेज होन को है और अपनो नयो साल 3 महीना बाद आएगो, तो सुन ले, उन्हें नया साल पे भी 1 रुपया की भी उधार नी करूंगा। और तू सुन, तू जा यार, मारो आज को दिन खराब मत करे यार, नी तो साल भरी खराब होएगो मारो। हाँ ठीक है, जा रियो हूँ मैं। और आज का बाद तमारी दुकान पे आऊंगा भी नी। लो, नयो साल करके पैसा उधार नी करे यार, 10 रुपया भी। रुको जरा। अरे जितेन भाई, नया साल की राम राम। राम राम भैया, राम राम। बताओ, कई सब्जी दे दूं? लो तो असो करो, 1 किलो भटा कर दो, 1 किलो करेला कर दो, 1 किलो काली बल्लर और 1 किलो टमाटर कर दो। ठीक है भैया। अरे भैया, एक काम करो नी तम, एक भैया की तीन ही सब्जी मैंने तोल के रखी है, ये दे दूं नी तमारे, बस 1 किलो टमाटर और तोल के दे दूं तमारे। ठीक है, असो कर लो। ठीक है भैया। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। लो भैया, झोलो करो। ये लो भैया, अब तमारा होगा 140 रुपया। अच्छा, 140 रुपया हुआ? ठीक है तो जितेन भैया, मैं तमें घरे दे दूंगा, चलूं मैं। कई? अरे दादा रुक, यो झोलो दे ना, अरे पैसा देनो हो तो अभी दे, नी तो रेन दे। अरे यार जितेन भैया, कसी बात कर दी यार तमने, अपन एक ही गांव का तो हैगा, घर पे ले लीजो पैसा। अरे नी नी भैया, आज नयो साल करके तो 1 मिनट की भी उधार नी करूंगा मैं। ले यो थारो झोलो और जा यहाँ से। अरे बाप के सो, अरे नयो साल करके यो जितेन पागल वागल तो नी हो गयो? ठीक है जितेंद्र, आज का बाद नी आऊंगा तुम्हारी दुकान पे, अब दूर दूर से राम राम होएगी अपनी। अरे हाँ, ठीक है। हेलो। क्यों रे जितेनिया, तूने मारी जगा दुकान कसे लगा ली? तेरी सब्जी हटा यहाँ से। पूरे बाप की सुनो कहाँ से आ गया यार। अरे भैया, तू एक महीना से दुकान यहाँ नी लगा रियो थो, तो मैंने सोची मैं लगा लूं, तू और कहीं लगा ले यार। और कहीं लगा लूं? अरे नयो साल करके तो मैं हमारी दुकान जाके लगाने आयो तो और कहीं कहाँ से लगा लूं? तू सब्जी हटा यहाँ से। अरे ना ना, असो मत करे यार, थारा हाथ जोड़ू मैं। नयो साल करके तूने आज अगर म्हारी दुकान यहाँ से हटवा दी नी, तो ये लोग होन साल भर म्हारी दुकान इनंग उनंग हटवाता रहेगा यार। अच्छा, तो तू असे नी मानेगो। सुन हरी सर, एकी सब सब्जी उठा के रोड पे फेंक देंगे अपन। अरे भैया, रुको, रुको, रुको। वो तो होगो मारो पूरो साल खराब रे इनकी माँ।